بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. އިންސާފަށް ލޯބިކުރައްވާ އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން، ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ ހާޒިރީން، އަދި އަޅުގަނޑެކޭ އެއްފަދައިން މި މުބާރާތުގަ ވާދަކުރާ އެންމެހާ ބައިވެރިން، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންނަކީ ވަރަށް ބައިވަރު ރީތި އިޖްތިމާޢީ ސިފަތަކެއް ލިބިގެންވާ ބައެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އެކަކު އަނެކަކަށް އިޙްތިރާމް ކުރާ ބައެއް. އަޅުގަނޑުމެން އެކަކު އަނެކަކުދެކެ އިޙްތިރާމް ކުރޭ. އެއްބައިވަންތަ ބައެއް އަޅުގަނޑުމެންނަކީ. ފަތުރުވެރިން އަޅުގަނޑުމެން ރާއްޖެއިން އައިސް އެބަ ދަންނަވާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މެހެމާންދާރީ އަދާކުރުމުގަ ވަރަށް ރީތި ސިފަތަކެއް އެބަ ގެންގުޅޭކަން. އެހެންކަމުން މިއަދު އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކަން ހަމަޖެހިފާ މައުޟޫޢަކީ އިހު ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމުން ފެންނަ ޤަދަރާ އިޙްތިރާމް ކުރުން. އާދެ، ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމުގެ ތެރޭގަ ވަރަށް ބައިވަރު ކަންކަން ހިނގާއިރުގަ، އަޅުގަނޑުމެން އިހު ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމަށް ބަލާލާއިރުގަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދަނީ، ރައްޔިތުން ވެރިންނަށް އިޙްތިރާމް ކުރާތަން. ރަށު ކަތީބު މަގުމައްޗަށް ހިނގާލަން ނިކުންނައިރުގަ، މަގުމަތީގެ ދެފަރާތުގަ މީހުންތައް އެއްވެ ތިބޭ. މީގެ އިތުރުން ކަތީބު ކަމެއް ކުރައްވާށޭ ދެންނެވުމުން، އެކަން ކުރައްވަން ރައްޔިތުން ތިބެނީ ފިސާރި ތައްޔާރަށް. އެއީ، ރައްޔިތު މީހުން ކަތީބުންނަށް އިޙްތިރާމް ކުރާކަން އަނގައިދޭ ކަމެއް. ކުޑަކުދިން ވެސް ބޮޑެތި މީހުންގެ މިސާލު ނަގައިގެން އެކަން އެބަ ކުރޭ. ކުޑަކުދިން ކުޅެން ތިބޭ އިރުގަ ކަތީބު ނުވަތަ މުދިން މީހާ ނުވަތަ އެހެން ކަމުވޮށިގެންވާ މީހަކު ވެސް މަގުމަތިން އަންނަތަން ފެނުމުން، އެކުދިންގެ ކުޅުން މެދުކަނޑާލާ، އެކުދިން ވެސް އެއްފަރާތަށް ޖެހޭ. މީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކުޑަކުދިންނަށް ވެސް އޭރުގަ ދަސްކޮށްދެވިފާވާ އިޖްތިމާޢީ ރީތި ސިފަތައް. އިހު ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެންދިޔަ ޤަދަރާ އިޙްތިރާމް ކުރުން. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މުދައްރިސުންނަށް އެދުރެއްވުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ކަމޭ ހިތިން. އޭރުގަ މުދައްރިސުން ބުނުއްވާ ކޮންމެ ކަމެއް ކުރުއްވާ. މުދައްރިސުން އޭރުގަ ދަންނަވާނެ ކުދިން ކައިރީގަ ހުކުރު ދުވަހު ފިޔަވާ މޫދަ ނުދިޔުމަށް، ރޭގަނޑު ބޭރަށް ނުނިކުތުމަށް. މިހެން މުދައްރިސުން ދެންނެވުމުން އޭރުގެ ދަރިވަރުން އެކަމަށް އަމަލުކުރޭ، މުދައްރިސުންނަށް އިޙްތިރާމް އަދާކުރުމުގެ ގޮތުން. އޭރުގެ ސްކޫލުތަކާ މަދަރުސާތަކުގެ ގޯތިގެދޮރު ސާފުތާހިރުވެސް ކުރަނީ ހަމަ ދަރިވަރުން. މި ދަރިވަރުން އެކަން ކުރައްވަނީ މުދައްރިސުން ދަންނަވައިގެން މުދައްރިސުންނަށް އިޙްތިރާމް އަދާކުރުމުގެ ގޮތުން. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަނީ، އިހު ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުމުން ފެންނަ ޤަދަރާ އިޙްތިރާމް ކުރުން ވެސް ފެނިގެން ދޭ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ބޮޑެތި މީހުންނަށް، އަޅުގަނޑުމެން ކަމުވޮށިގެންވާ މީހުންނަށް އަޅުގަނޑުމެން އިޙްތިރާމް އަދާކުރޭ. އާދެ، ދެން އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލަމާތޯ، އަޅުގަނޑުމެންގެ މައިންބަފައިންނަށް އަޅުގަނޑުމެން ކުރާ އިޙްތިރާމް. އޭރުގަ ވެސް ކުދިން އެމީހުންގެ މަންމަމެންނަށް ބައްޕަމެންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް އިޙްތިރާމް ކުރޭ. މަންމަމެން ނަމާދަށް ދާށޭ ބުނުއްވާ ހިސާބުން ހުރިހާ ކަމެއް ހުއްޓާލާފަ ވެސް ނަމާދަށް ދޭ. މީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މައިންބަފައިންނަށް އޭރުގަ ކުރެއްވި ޤަދަރާ އިޙްތިރާމް. އެއްވެސް ގޮތަކަށް އުފު ވެސް ނުބުނުމަށް އަޅުގަނޑުމެން ދީނުގަ އަންގަވާފަވޭ. އަޅުގަނޑުމެން ޤުރުއާނުގަ އުފު ވެސް ނުބުނުމަށް އެހެން މާތް ﷲ ވަޙީ ކުރައްވާފަވޭ. މިކަމުންވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެނގޭ އިސްލާމް ދީނުގަ ވެސް މައިންބަފައިންނަށް އިޙްތިރާމް ކުރުމުގެ މުހިއްމުކަން، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އިސްލާމް ދީނަށް ވެސް ޤަދަރާ އިޙްތިރާމް ކުރި ބައެއްކަން، އަޅުގަނޑުމެން އިސްލާމް ދީނުގަ އަންގަވާފަ ވާތީ ވެސް މިކަން ކުރެއްވިކަން. އާދެ، ބައެއް ސައްޔާހުން ރާއްޖެއަށް ވަޑައިގެން، ރާއްޖޭގެ އިޖްތިމާޢީ އަދަބުތަކާ އަގުތަކާ ބެހޭގޮތުން ވަރަށް ރަނގަޅު ވާހަކަތަކެއް ވެސް ބުނުއްވާފަވޭ. އެގޮތުން 1500ގެ އަހަރުތަކުގެ ތެރޭގަ ޕިރާޑު ރާއްޖެއަށް ވަޑައިގެން، ޕިރާޑުގެ ނައު ރާއްޖޭގެ ކަނޑުތަކުގަ ފެތިގެން ދިޔުމުން ރަދުންގެ އަރިހަށް ގެންދެވުނު. އޭނާ ބަޔާންކުރައްވާފަ ވަނީ، އަހަރެންނަށް ރަދުން ވެސް ކަމޭ ހިތިޔެ. ރަދުން އަހަރެންނަށް މުހާތަބު ކުރީ މާތް ބަހުރުވައިންނޭ. މީން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިނގިގެން ދަނީ ދިވެހިން ބޭރުގެ މީހުންނާ ވެސް އިޙްތިރާމް އަދާކުރިކަން، ދިވެހިންގެ މީހަކަށް ނޫނަކަސް، ބިދޭސީ މީހުންނަށް ވެސް ދިވެހިން އޭރުގަ އިޙްތިރާމް ކުރިކަން. އޭރުގެ ރަދުން ކަލާފާނު ރަސްގެފާނު. އެ ރަދުން އޭނާޔަށް ކާބޯތަކެތި ހަމަޖައްސާދެއްވި. އޭނާ ހުންނާނެ ތަނެއް ވެސް ހަމަޖައްސާދެއްވި. މިކަމުގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މިހާރުގެ މުޖުތަމަޢުގަ ހިނގަމުންދާ މެހެމާންދާރީ އަދާކުރުމުގެ ލާމަސީލް މިސާލު ފެށިގެން ދިޔައީ އެހިސާބުން. މީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މުޖުތަމަޢުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެކަކު އަނެކަކަށް ކުރާ ޤަދަރާ އިޙްތިރާމް. އާދެ، ދިވެހީންނަކީ އެކަކު އަނެކަކަށް އިޙްތިރާމް ކުރާ ބައެއް، އެކަކު އަނެކަކަށް ޤަދަރު ކުރާ ބައެއް. އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހީންގެ ތެރޭގަ ވެރިންނާ ރައްޔިތުން އެކަކު އަނެކަކަށް އިޙްތިރާމް ކުރޭ. މުދައްރިސުންނަށް ދަރިވަރުން އިޙްތިރާމް ކުރޭ. މައިންބަފައިން ބުނުއްވާ ބަސްއަހާ އެމީހުންނަށް ޤަދަރު ކުރޭ. ބޭރުގެ މީހުން ރާއްޖެއަށް ވަޑައިގަތުމުން އެމީހުންނަށް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން އިޙްތިރާމް އަދާކުރަމު. އަޅުގަނޑުމެންގެ މިފަދަ އިޖްތިމާޢީ ރީތި ސިފަތައް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ރާއްޖޭގަ ހުރުމަކީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު ނިޢުމަތެއް. އަޅުގަނޑުމެން މި ސިފަތައް ދެމި އޮތުމަށްޓަކާ މަސައްކަތްތަކެއް ވެސް އެބަ ކުރަން ޖެހޭ. އެހެންވެގެން އަޅުގަނޑުގެ އިލްތިމާސަކީ ދިވެހި ރާއްޖޭގަ މިއޮތް ރީތި ސިފަތައް އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން މަސައްކަތްކޮށްގެން ދަމަހައްޓަމާ ހިނގާތޯ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.